คลิปนี้ไม่เหมาะสมกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม 可以看到你的牌了哦。 五条。 两倍。四倍，两倍。二条。 四倍。 全中。 六倍。 二条。 10倍。10倍。 二条。 10倍。10倍。 五条。 10倍。两倍。 哈哈，全中！ 三倍。 二条。 五倍。 八万。中原一点红。 五倍。 三筒。 五倍。 中原一点红。 五倍。五条。 两倍。 中原一点红。 三倍。中原一点红。 两倍。两倍。 二条。 三倍。 五条。 五倍。 白板。三筒。 五倍。 八万。 两倍。 红中。 三倍。中原 一点红。两倍。三筒。三倍。